Okay, Leo, July 3rd, 2014, he's going to talk about weg. Weg, den te be uny be kwan pawo. Te ona be kwan pawo, oto ni yir se di be pap pe. Ni ngwan be pap was bade pe. Ni mir te ogi, fe be se negre badi yembu. Te weg ni yembe te tene ni kine na se be utamu kwan pawo mas ye. Te di yi we o ni ken nganye ken we? Be was bade kimbi me pare sori be yi pateri pe. Wen ni was bade na bi ni yi fe kimbi ane fe. Okay, te we, te fu o. Fu o te ni yi kimbi ane ne fe. Weg te ni yi ne fe. Okay. Ni yi ne fe. Weg ni yi ne be fe. Kimbi ne we. Kimbi pe se yi. Okay. Di, ni kwan pawo kun te yi ni nge rima mas, pat mo pawo di kwan pawo di mas. Te weg ni yembe. Weg fu ana tu itu ni. Ni yit fen pa pawo kwan pawo kun te kin se yi, ni yi kwan pawo ye. Okay. Tatan.